Wi, mon a seye, Msye Spiker. Bomaten, letan deba ti konmanse, ou ti dir nou ki ozordi ou krwar ki bokou Seselwa pou ekout sa deba, e mon krwar i vre. I en privilez pou mwan termin li, e bokou mon bann koleg in fer bokou kontribisyon. Onorab Hoareau in dir nou fodre nou focus direkteman lo sa rapor. Me nou vwar ki Onorab Ramkalawan in eksplik nou rezondet deryer sa rapor, me i montre nou ki sa rapor in donn nou bokou plis kestyon ki larepons. In ouver en laport. In fer en keksoz ki pa'n zanmen arive avan. Nou'n amann lalwa, nou'n les Oditer Zeneral fer son travay, me in zis konmanse. Dan bann lannen 2008, nou larzan ti devalye. E menm si marse ti ouver, i ti pran bokou letan e zefor pou nou nasyon refer pei marse. Me Seselwa ti for e determinen. Apre ki zot in pas dan pipeline, ser sang, zis 400 dolar pou vwayaze, zot in kapab sirmonte. Nou vwar ki Solas Beo i en lakonpannyen morisyen ki ti ganny etabli le 10 Desanm 2007. Me dokimantasyon ki sorti Trezor pa montre tranzaksyon sa lakonpannyen avan 2009. Me depi 2009, letan lekonomi ti annan bokou defayans, ziska 2015, en total zis par lao 90 milyon an deviz etranzer in ganny transfer dan son kont labank par FIU e par NDEA. Sa bann sonm in ganny nonmen depi bomaten an roupi, me i pa ti an roupi. En kantite ti an dolar, an ero. Larzan ki sa lepok ti difisil, ouswa ti'n devalye, kou lavi ti for. Alor nou bezwen mazin sitiasyon Seselwa sa bann letan, letan sa bann gro gro sonm ti pe kit nou pei. Peyman pou de lakonpannyen, Tech Limited e Calendula, in osi ganny fer Moris. En long lalis lakonpannyen i osi ganny mansyonnen dan sa rapor. E dan mon resers, Msye Spiker, mon vwar ki Msye Declan Barber ti osi okip en pos Chief Officer en lakonpannyen apele Seychelles National Security Service depi Septanm 2014. Dan bann kominikasyon, FIU ek NDEA, zot souvan mansyonn sekirite pei. Eski sa lakonpannyen Seychelles National Security Service i annan okenn lyen avek FIU ek NDEA? Si wi, ki servis zot in donnen? Si non, lekel departman ouswa biznes ki zot fer tranzaksyon avek? Eski ti annan plizyer pos? Eski in pran diferan saler? Ankor kestyon. Sa open letter, Msye Spiker, ki Msye Barber ek Msye Scully in ekrir ou, zot fer referans ki nou'n ganny valer nou larzan, ki nou'n ganny bann servis avek rediksyon 50%. Be ki mannyer zot ganny anploye gouvernman, apre zot kree bann lakonpannyen ki pou zot menm, pou rann servis zot landrwa travay, e zot menm zot pey zot lekor? Zot ti pe konpar sa avek kwa, si ti napa plizyer opsyon pou nou swazir? Dan li menm, sa pa en konfli lentere e en fason ki zot anrisir zot lekor? Espesyalman letan saler nou bann travayer i en problenm nasyonal ozordi. Dan tou sa bann tranzaksyon, nou vwar ki Moris i ganny servi konman sa pei kot sa bann peyman i ganny fer. I fodre pa nou bliye ki sa bann tranzaksyon ti pe ganny fer atraver en kontra sekre ant sa bann dimoun ek lofis pli o dan pei, kot Prezidan James Michel ti asize sa letan. Sa premye lakonpannyen li, dan rapor, Solas Beo, ti formen an 2007, Desanm 2007. Msye James Michel, ki ti Prezidan e ti pe zouir tou privilez nou pei, ti ouver en lakonpannyen le 2 Oktob 2007, apele Soleil Overseas Holding Limited. E sa bann dokiman ki devwal sa in ganny enplimante dan en skandal mondyal an 2013, ki ti enplik plizyer lakonpannyen offshore. Eski FIU ti fer lenvestigasyon dan lentere nasyonal pou montre latransparans? Msye Michel ouswa son biro pa'n zanmen donn leksplikasyon pep Seselwa pou kwa i ti pe servi sa lakonpannyen. Si i ti pe fer lenvestisman enternasyonal, akoz i pa ti servi en lakonpannyen offshore isi Sesel pou fer son bann tranzaksyon enternasyonal avek? Mon pa pe sorti deor rapor. Mon pe montre lyen direk avek biro Prezidan, kot sa kontra in ganny fer, sa bout kontra ki nou annan, nou vwar in ganny fer avek, e lefe ki bokou lakonpannyen offshore i ganny servi e mansyonnen dan sa rapor. Lefe ki i menm letan, eski i annan en lyen? Nef lakonpannyen ki enkli Soleil Overseas Holdings Limited, ki lakonpannyen eks-Prezidan James Michel, i annan lyen avek en lakonpannyen apele DTOS Limited. E son propriyeter i GML Group, ki annan en par dan lakonpannyen lasirans isi Sesel, e i osi ganny enplike dan bann lotel lo bann zil elwannyen. Alor, nou fer en letour an ron avek sa bann biznes offshore, sa bann lakonpannyen offshore. Mon mansyonn sa bann lakonpannyen akoz mon resers i montre ki parmi sa nef lakonpannyen, i annan trwa ladan ki bann par i ganny own par Madanm Glenny Savy. En lot sa bann lakonpannyen dan sa nef, Madanm Lisette Loustau-Lalanne i osi annan par dan enn sa bann lakonpannyen. Eski sa bann keksoz i annan en lyen? Akoz sa bann dat i relye avek bokou bann tranzaksyon ki ganny mansyonnen dan rapor FIU, spesifikman depi 2007, 2008, 2009 an montan, letan sa bann lezot lakonpannyen ti ganny formen. Si FIU ti'n fer en lenvestigasyon lo Soleil Overseas Holdings Limited an 2013, nou ti pou annan larepons tou sa bann kestyon. E kekfwa, tou i korek. E sa bann keksoz napa okenn lyen. Me i vreman fer bokou koensidans. E se pour sa ki nou ti annan FIU, e ki i sipoze fer son louvraz. Se pour donn pep Seselwa konfyans ki Seselwa in perdi. Onorab Mondon in dir ki dan sa rapor, nou vwar ki bann group lakonpannyen i ganny servi pour fer tranzaksyon antre zot e donn en zar konmsi bokou dimoun i enplike. Alor, nou bezwen regard tou dimoun e tou lyen. Dan en demokrasi, i nou drwa pour demande ki sa ki annan oversight i ganny fer accountable. E dan sa ka, nou pa kapab niye ki se Msye James Michel ki ti alatet sa kontra. Li ki bezwen reponn kestyon. Misyon FIU lo son sit web i dir ki zot le kree en lanvironnman finansyel, sosyal e ekonomik ki stab e sekirize. Sa rapor i sekwe sa lenstitisyon e konfyans nou pep dan nou bann lenstitisyon an zeneral. Lefe ki tou sa bann tranzaksyon NDEA ek FIU ti telman ganny garde anba bokou sekre, i neseser ki sa bann keksoz, si i annan en lyen avek, i ganny devwale. Souvan dan bann ka koripsyon, nou vwar ki en dimoun i servi zot fanmir ouswa zanmi pros pour kasyet zot tranzaksyon. Lefe ki bokou in ganny kasyet, i fer ki nou ariv dan sa sitiyasyon ki dan ka NDEA ek FIU, in pran nou preski 10 an pour devwal sa bann keksoz. E sa osi i akoz rezilta 15 lo 10, Msye Spiker, ki ti arive Septanm 2016. Dan bann sirkonstans kot Lasanble in mansyonn FIU, a plizyer repriz nou'n tande ki FIU menm si in an legzistans depi 2006, i pa'n zanmen ganny son bann ka an kour, me plito in fer sa ki nou apel en settlement, parey Onorab Georges in eksplike. E bomaten, Onorab Hoareau ti koz lo amannman sa lalwa ki nou ti pe fer. E i konn sa byen kler, akoz Onorab Hoareau ti osi involve avek en ka en Seselwa ki'n viv Sesel 45 an, en etranze ki'n pran nasyonalite Seselwa, Msye Hans Hackl. E sa i enn bann case ki FIU ti pran. Li sa Seselwa in pas dan bokou sitiyasyon. E de keksoz, mon pa pou donn lalis sa bann keksoz ki ti ganny sezi, me bokou larzan ti ganny sezi dan sa settlement par FIU. Me konman en Seselwa, i ti annan difikilte pour li antre Sesel, letan zot ti pe threaten li. En lot keksoz ki zot ti fer, zot ti dir li pa devwal okenn sa bann lenformasyon avek medya, e zot ti servi lafreyer. Alor, son bann drwa ti ganny pran avek li. Sa rapor i met en lalimyer lo bann pratik ki pe pase dan en lazans, akoz nou, lo sa kote latab, nou'n pran nou rol oserye e nou'n demann kestyon pour defann larzan piblik ki pas devan nou dan form bidze. Nou pou kontinyen ekspoze pour sey amelyor lavi Seselwa, Msye Spiker, akoz koripsyon i rann en pep mizer e fodre pa i ganny tolere. Piblik in fer eli zot Lasanble e zot toultan alekout nou travay. Me mwan, mon sipliy avek zot bann ki dan sekter piblik, ki annan responsabilite depans larzan piblik, pran ou responsabilite oserye. Pa toler frod dan ou minister ouswa ou lazans. Pa toler labi, akoz ou osi ou pe ede pour apovri ou frer ouswa ser Seselwa. Fodre pa nou per pour defann larzan sa pep. E letan in arive pour ekspoz sa bann pratik san lafreyer, Msye Spiker. Mersi.